Fakapapau atu kāiga, mālō tatou fakakātaki. Toku tofiʻa, kua tou ʻi heni ʻi Lavegahau, kolo ʻo Takala, ʻi te ʻapi ʻo Filimo Vainipo. Filimo, mālō pe ia tau kātaki pea mo te maʻu mālōlō pe ʻi te ʻaho nei. ʻIo foki, mālō Nile. Au ia kātaki feia pe kia Atoni pea mo Lene. Mālō tokotou maʻuli pea mo te maʻu pe ʻa te pogipogi pea mo siʻi faiga pe foki ke kotou kaku mai ke felogologoi ki te ʻaluʻaga ia ʻo te potu gāue ʻe kotou taka ai. ʻE feala la ke ke tuku mai e te higoa ʻo tou ʻapi? Te ʻaluʻaga ia ʻo te potu ʻaeni Nile kua ke fakalavelave ʻo ʻuhiga pea mo te higoa ʻo te ʻapi ʻaeni. Ko te higoa ʻo te ʻapi ʻaeni Nile, ko ʻona higoa ʻe lua. Ko Utuutu Tata pea mo Matagaika. Pea ʻi te temi la ʻaeni Filimo, kei maʻuli e te higoa ʻae ko Utuutu Tata? Feala pe Nile ke fakamaʻuli ʻi he temi. He ko te higoa ia ʻe hage pe ko te kupu ʻa te kau papalagi. Ko te higoa ia ko te tauʻi nei ʻa Mokaʻia ʻi he vaka ʻe fakalaka ʻi tuʻa. ʻE ʻi ai la hau maʻu fakahisitolia peʻe fakafagana Filimo ki te tupuʻaga ʻo te higoa ʻo tou ʻapi ko Matagaika? Ko te higoa ʻae ko Matagaika, ʻe higoa ko Matagaika he ko te nofoʻaga hau. Mai te temi ʻae ʻo ʻomai pe ki te temi nei. Ko tona ʻaluʻaga ʻe Nile ʻo he tali atu ki te ʻaluʻaga ʻo te potu ʻe ke fakalavelave. Kaʻe ʻi ai hau maʻu Filimo, pe ko te hau fea la neʻe nofo ʻi Matagaika nei? Nile, ko te ʻaluʻaga ʻo te potu ʻe ke fakalavelave, ko te hau ʻaeni ʻe tupu ai e te kiʻi nofoʻaga hau ʻaeni ʻi Matagaika, Siulano. Pea ko tona higoa Siulano Hautoʻa. ʻE feala ke ke fakamatala mai ʻi kena, peʻe ke fakamahino mai ia te koga meʻa ʻaeni ʻe tou tutuʻu ai? Ko te koga fenua foki ʻaeni ʻe tou tutuʻu ai Nile, ʻe lau pe kua ʻiloʻi pe ia ʻi ʻUvea nei katoa, ko te koga fenua ʻaeni higoa ko Matagaika. ʻAeni neʻe fakamatala mai tau tamai neʻe nofo ai ia te hau ko Takala. Ko te koga fenua ʻaeni Nile ʻae neʻe nofo ai ia te hau ko Takala Siulano. ʻO feia pe ki te kau Amelika. ʻO feia pe ki te nofo ia ʻa te kau Amelika heni, ʻo fai ai ki tanatou ia muliʻi pea mo sioʻi ia te ʻatu vaka fuli pe ʻe tau mai, mai te potu saute ʻo tatou ʻaeni, te ulu mai ʻae mai Honikulu. ʻIo. Foʻi koga meʻa fuli ʻaeni. Ko te foʻi koga meʻa fuli ʻaeni, ʻe higoa ko Matagaika, ʻo ʻalu ake ai ʻae ki tomatou ʻapi. ʻE feala la ʻi kena ke ke fakamatala mai ia te koga meʻa leva ʻaeni kua ta nonofo ai? Faʻahi ʻaeni Nile ʻe ta tutuʻu ai, kua ta aʻu mai leva ki te hisitolia ʻae ʻo te tagata neʻe lau ko te Takala neʻe hau foki ʻi te temi ʻaia ko Siulano Hautoʻa. Koia la ko tona foʻi faitoka ʻaeni ʻe tanu ai ʻi Matagaika nei. Pea neʻe kua ʻi ai he ʻu koga neʻe fakahoko e te kolo ʻe ke malama kia ʻi kena, neʻe kua fakakaukauʻi peʻe fai ke tauhi ia te koga meʻa ʻaeni he ʻe maʻuhiga foki ia te tagata ʻaia ko Takala ki te maʻuli ʻo tokotou kolo? Kua fai foki e te ʻu puleʻaki mo te ʻu fakakaukau Nile ʻo ʻuhiga mo te faitoka ʻaeni, kaʻe fakalogo pe foki ia natou ʻaeni taki ʻi te ʻu koga ʻo te fakatuʻutuʻu ʻo te ʻu faitoka ʻaeni la ia Pele Makape. Affaires culturelles. ʻEi, pea neʻe ko te ʻu ʻahiʻahi fakaʻosi neʻe fai mai ki heni, ʻae neʻe fakahoko e te Lavelua Takumasiva, ʻo feia pe ki te kovana, neʻe ʻaumai e te Takala te lakaga ʻaeni ke kamata heni ʻo sisio ki ai. Koteā leva ia te koga ʻaeni ʻe ta mamata ki ai ʻi kena ʻi te lauʻisima ʻaeni? Ko ʻeni la Nile ia te fakaʻosiʻosiʻaga ʻo te kumi logo ʻaʻau, kua ke aʻu mai ʻo sio tonu ia te ʻaluʻaga ʻo te lauʻisima ʻaeni, ko te souvenir ʻaia ʻo te temi ʻo Amelika neʻe nofo ʻi Matagaika nei, koia pe la ʻaeni kei ta sio mata age ki ai. Pea neʻe moʻoni pe ia te ui ʻae neʻe nofo heni, ke feala tana sio ki te ʻu vaka ʻae? ʻEi. Ko te foʻi nofoʻaga ʻaeni neʻe feala ke natou muliʻi ai ia te ʻatu vaka fuli mo te koga fuli fakahoko mai ʻi te ulu mai ʻae ki ʻo tatou. ʻEi. Mole he tahi koga ke toe fia palalau ki ai ʻo ʻuhiga pe mo tou ʻapi? Te ʻaluʻaga ʻo te potu ʻaia Nile ke fakalavelave ʻo ʻuhiga pea mo te hoko mai ʻo te ʻaluʻaga ʻo te ʻu temi ʻaeni kua hili atu. Ko te koga pe ʻe au mahino ki ai Nile, neʻe nofoʻi leva ia te moʻi nofoʻaga ʻae ʻi gatai, kau Amelika. Tanatou aʻu mai ki ʻUvea nei, ʻe toe haʻu pe natou ʻo nofo tau ʻi gatai. He ko te koga meʻa tau mahani pe. Ko ʻena kua mahino mai e te hisitolia ʻo tou ʻapi Filimo, ko he hisitolia malie, pea ʻe maʻuhiga foki ʻi te nofo ʻaeni ʻa tatou ʻi ʻUvea nei. ʻE ke nofo ʻi Matagaika nei, ko tau faʻe te Mahitoga, peʻe ko tau tamai te Vainipo? Nile, ko te ʻaluʻaga ʻo te potu ʻe ke fakalavelave ʻo ʻuhiga pea mo te nofoʻi e te famili ʻaeni e te ʻaluʻaga ʻo te ʻapi ʻaeni. ʻE au nofo heni Nile, ko taku faʻe, ko Malia. ʻIo. Pea neʻe ke nofo talu mai pe ʻi te koga meʻa nei, talu mai tau kei veliveli? Nile, ko te ʻaluʻaga ʻo te potu ʻe ke fakalavelave ki ai ʻo ʻuhiga pea mo toku maʻuli. Talu mai taku tupu Nile, mo taku nofoʻi pe ʻi te ʻapi ʻaeni ʻo aʻu mai ki te ʻaho nei. Ko taku fia ʻiloʻi meʻa fuli Filimo, kua kaku atu leva ki te ʻu tuʻakoi ʻo tou ʻapi. Nile, ko te ʻaluʻaga ʻo te potu ʻe ke fakalavelave ki ai ʻo ʻuhiga pea mo te ʻu tuʻakoi. Ko te ʻapi ʻaeni ʻe ta haga age ki ai Nile, ʻe higoa ko Te Vi. Neʻe nofo ai te tau matuʻa ko Malia mo Mateo. Pea ki te tahake ake ki te potu gaʻuta Nile, ko te ʻapi ʻe higoa ko Fakanekea. Neʻe nofo ai e te matuʻa ko Viseʻi pea mo tona ʻohoana ko Malia. Hage pe ko te potu ʻe ta sītuʻa ki ai Nile, ko te ʻapi ko Tepani neʻe nofo ai ia Soane mo Mena, te ʻu tuʻakoi la ʻaia ʻo te ʻapi ʻaeni Nile ʻe ta palalau ai. ʻE au fakamālō atu Filimo, mālō pe ia tou ʻofa pea mo te fia vaevae pe ʻo tou temi ke ta palalau ʻi te ʻaho nei. Mālō ia Nile, te ʻaluʻaga ʻo te potu ʻe ke fakamālō mai ai te ʻaluʻaga ʻo toku faʻi, te ʻaluʻaga ʻo te potu gāue ʻe kotou taka ai ʻi te ʻaho mo te pō. Mālō pe te ʻaluʻaga ia ʻo te kātaki pea mo te fia kumi pe te ʻaluʻaga ʻo te maʻuli ʻi te temi nei. Ko ia kāiga, kua matou ʻofa mo tau ʻi henei atu. Nonofo la!